Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 10, 4 months, 2025. De, da·ode, mijalode na·simangna first-ode 73 kal·amo. Second-ode beta kal·ana? 19 kal·a. Da·ode iaba first-oba 10 point kal·a. Aro second-oba 10 point kal·amo. Na·simangna ian 10 point-ara kal·jok. Da·ode, da·alde mek kal·skagen, na·simang kal·na gita man·gen. Ian chiking chiking kal·amo, chiking point. 1 ming 9-ba chiking, aro 7 ming 3-ba 10 mo. De, na·simangna anga mijalo jumang ongkoba 9 house-niko aganachimo. Nikachim, indiba second-o re·bajok 9 ending, anga 9 house 9 ending ong·genkon ine chanchiachim. Je ong·bo mijalode na·simangna success ong·jajok. Indiba na·simangna da·alo mingsa uiatenga, na·simang salgittam dongamo. Da·o salgittam donga. Da·alo angni house on·gipa aro direct number on·gipa, hit number on·gipakoba na·simang ra·tele niaibomo. Anga na·simangna on·atenga, na·simang kal·e nina gita man·gen. Anga house aro ending-rangkoba ra·baengjok. Aro direct number, hit number-rangkoba na·simang kal·na sikode, kal·aibomo, je mandean kal·a, uade kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna skanggipa on·atgen. Da·alni house-de ian. Da·alni house-de anga na·simangna 7-kon man·taiamo. 7-kon man·taia. Aro 0-ko man·a. Na·simang normal-o kal·skana gita man·gen. Ian ending-de 0-ko man·a. Aro 8-ko man·amo. De, da·ode na·simang kal·skana ia uniko kal·na gita man·gen. Mijalode na·simangna 10 point kal·amo. Second-oba, first-oba 10 point rara kal·a. Na·simang da·alde haida 00-rang kal·skagenma, na·simang kal·e niskana man·genmo. Uchiba 10, uchiba 10 ong·ani gimin 0 dongnaba donga, na·simang kal·e nina gita man·genmo. Angni hisapoba 0 man·a. De, da·ode na·simang je mandean da·alni bako house-ko ra·na sikenga, 7 ming 0-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 0 ming 8-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna jumang nikanirangkoba pangnan nikani somoio aganatenga. Da·alde na·simangna ia isapko anga na·simangna ra·baengamo. Da·alni isapko je mandean na·simang tari kal·na sika. House ending uniko iko 07, 70 dake kal·bo. 08, 80, 00, 78, 87, 07, 70, 08, 80 dake kal·bomo. Iano mingchigni guti gapja, na·simang iuniko tari kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode na·simangna Bristibar, Sukrobar, Sonibar donga, salgittam. Ia salgittamo na·simang nambar ra·e nina gita man·aigenmo. Anga na·simangna namen haida ia antio na·simangna nambarrang man·genma man·jama, indiba anga na·simangna name tariatengachim, kal·nakode na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, ian da·alde na·simangna pial nambarkoba mingbonga select ka·bamo. Pial nambar kal·ode na·simangna anga mingbonga select ka·e ra·baa, na·simang all pial ra·na gita nangjawa. Mingbonga select ka·baa, uniko na·simangna kal·na gita chance dongamo. Skanggipa na·simang 88-ko kal·bo. Aro 44. Aro 00, 55, 00, 99 mo. 99. 99. De, da·alde na·simangna angni isapni gita ia 44 ming ia 55-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna angni isapni idea-ni gita na·simangna ia minggniko on·atengamo. Ia minggittam dongkuenga. Je mandean na·simang angni mark ka·atgijapako ra·na sikode ia minggittamko batkale ra·na gitaba man·aigen. Da·ode anga na·simangna da·alni bako direct number-ko ra·baenga. Je mandean na·simang direct number-niko ra·na sika ra·na gita man·aigenmo. De, da·alde na·simangna ian direct number-o mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·ba·a. Da·alni direct number ian 58, 54, 50, 10, 59. De, da·alde na·simang uniko de ia 53, 54-ko ra·e nibo. Ia 50-ko ra·e nibomo. Angni isapni gita ia minggniko na·simangna ia normal number-ode na·simangna on·atenga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode da·alni hit number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni hit number-de ian 68, 64, 60, 65, 69. De, da·alde na·simang uniko de ia 64 ming ia 68-ko ra·e nina gita man·aigenmo. Angni isapni gita na·simangna ian hit number-niko on·atengamo. De, da·ode anga na·simangna jumangko aganataigenmo. Mijaloba na·simangna go·ol ge·sako mongmako dokna rikenga ingipade anga na·simangna namen pe·e on·atamo. 7 ong·gen, 1 ong·gen inode na·simangna ian 7 de re·baa. Indiba anga na·simangna ending-kosa aganachimo. House re·jok. Jeba ong·bo da·alni jumangko anga na·simangna dake nikamo. Mijattamo angni jumang nikgipade na·simangna manderangara pickup-ko sakgni donga pickup-o salgipa. Pickup-ko salenga, da·ode back ka·engana. Ia back ka·oara a·kuangchi ina keneming saksa mandeara pickup-ko saloara namen chrikengamo a·kuangchi ga·akangnokneming. Una driver-ba nipilora ki·sangchiko nipilatoara a·kuangchi ga·aknamen ong·mo. Da·ode ino nok ge·sa dongana sorok samo, sorok samo nok ge·sa donggipaora maidakana, uno tusitokeachim, ia pickup-ko done tusiora, ja·manode ia cha·ugipa mandeara, bisongni noksamo roeming, maikoba cha·unani saksak dakeamo. Da·ode ia kolgipo gita niatora, biade cycle-o ra·bitesa, cycle-o gadoe roe samo, salangjolenga. Kenemang biade ta·rake sale katangajok. Ian na·simangna cycle-de angni nikanio 8 ong·gen. Mandede me·asajokona na·simangna 86, 68 aro 82, 28 ong·genmo. Maina 82-ara na·simangna asongade gni gittam re·a, na·simangna 2, 3 re·aia, na·simang dake ra·e nibo. Asongesa cycle-kode saleamo, na·simang dake ra·e nina gitaba man·aigen. Jumangde ian anga na·simangna pickup-de 4 ong·gen, 4 ending, 4 house, aro na·simangna back ka·amo, back ka·a ong·ode maidakgen, da·ororode na·simangna haida direct point-koba na·simang kal·naba donga. 00-ba kal·e nina gita man·gen na·simang. Maina 10 point rara kal·amo mijalode point-de na·simangna. Inchiba 10 point, inchiba 10 point. First-oba 10 point kal·a, second-oba 10 point kal·amo. Da·ode 7 ming 3-ara 10 ong·aia, 1 ming 9-ara 10 ong·aiamo dake na·simangna kal·a. Dakeba kal·na gita man·aigen, na·simang kal·e nina sikode, kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Sorokde 7 ong·aigen, na·simangna anga 7 house man·a. 7-ko na·simang normal-o ra·na gita man·gen. Ian minggittamha na·simang ra·na man·aigen. 0 house-ko batkale ra·na sikoba na·simangni kusi. Aro 5 house-oniko anga on·atjok, 6 house-oniko on·atjok. Ia minggittamko na·simang ra·skana gita man·aigenmo. De, da·alni jumangrangko aro isaprangko anga na·simangna aganata. Gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko namnikpaode, na·simang video-ko namnikpaode channel-ko subscribe ka·e donapachina sakantikon mol·mola. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.